Ripengrang, na·simang SR-na kal·taibo, mijalni second round-ode 21-ko kal·aha mo, 21-ko kal·aha. Na·simang 31 tarikna SR-na kal·taibo. Mijalde success ong·jaha, 2 ending-kosa anga on·a, house-o re·baa. 31 tarik Skulbal salo kal·na gita, second round-o kal·na. House dara 7 house aro 2 house ne. Ending-ara 3 ending aro 8 ending. Da·ode na·simang ianingko ulta bulta dake gutiko tariemingna kal·aibo, anga hit number-kode da·alde on·atjaenga. Uni gimin house aro ending-oningko na·simang gutirangko tariemingna kal·aibo ne. 83, 38 kal·bo, 72, 27, 73, 37, 78, 87, 23, 32, 28 aro 82. Ia house aro ending-oningko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Hit number-ko on·atjaenga, iarangkon na·simang SR-na tariemingna kal·bo.